Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Эрнҗәнә Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач министрмүдин кабинетин гешүдлә болн района муниципальн негдлтин һардачнрла сүүр давулв. Энүнә йовудт келн-улсин төсвс җирһлд тохрулһна сурврмудар күүндвр тогтв. Бату Хасиков региона тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министерствд региона әмтиг тодрхаһар билетин үннә мөңгиг хәрү авлһна болн талдан көлгнә залһлдана тускар зәңглх даалһвр өгв. Росавиац цаг зуур зәрм балһсдар, тер дунд Элстд аэропорт хаав. Эн йовдл ДНР-т болн ЛНР-т тогтсн бәәдллә залһлдата. Әрәсән Украинд давулҗах үүлдвр кесг цагтан болҗах әәмшгәс бийән саглһн, ода тогтсн әәмшгәс, иргчдән ирх ик әәмшгәс бийән харслһн болҗана. Мана чидл мана үнд болн чик уханд гиҗ Бату Хасиков темдглв. Әрәсә кесг сай ямаран чигн гем эс һарһсн улсин ицл болҗана. Бәәсн йос сольҗ, һардврт ирсн улс әмтнә җирһлиг кесг холванд муурулсмн. Мана президент Владимир Владимирович Путина шишлң операц давулх шиидвриг дөңнҗәнәвидн. Бидн чик төвкнүн бәәдлин төлә, тиигәд чидлән үзүлхд бас белн болх кергтә гиҗ региона һардач темдглв. Олна зәңглһнә эв-арһст, интернетин болн социальн сетьд политическ бәәдл муурсн учрар олна митингд болн зөв эвдлһнд орлцтн гисн зәңг тархагдҗана. Әрәсән Федерацин мөшклһнә комитет зөв угаһар иим акц бүрдәҗ давулхла, зөв эвдсн засгла харһхмн гиҗ зәңглв. Иим дуудврт орлцхла, йос эвдсн үүлдврин ашт күн даавр дааҗ уголовн засгла харһад чигн бәәхмн гиҗ ведомствин барин церглт зарлҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Аршан поселкд усар тетклһнә объектс тосхгдҗана. Көдлмшин йовудыг таңһчин вице-премьер Наран Кюкеев, ЖКХ-н болн энергетикин министрин дарук Эрдни Натыров, Элст балһсна администрацин толһачин негдгч дарук Константин Шурунгов бүрткв. Элстин өмн үзгт бәәх цевр усна бәәрнәс поселкур ордг 2 үлү дууна усна сурулҗн 2018-гч җил Хальмгин ЖКХ-н инфраструктур делгрүлҗ, күргҗәх жилищн-коммунальн талын чинр өөдлх шаңһа зураһар күцәгдсмн. Давсн җил 6 дууна усна сурулҗн углгдсмн. Өдгә цагт дәкәд 5 дуун сурулҗн белн бәәнә. 27 худгуд белдгдв. Тосхлтыг така сарин чилгч күртл чиләх зура бәәнә. Элст балһсна администрацин толһачин цол цаг зуур дааҗах Шафран Тепшинов хотл балһсна бәәдл ясрулһна сурврмудар көдлмшин сүүр давулв. Муниципалитетин һардач «Буревестник» стадионд спортын комплекс тосхлһна цуг кергтә документац белдх даалһвр өгв. Дәкәд болхла, сүүр деер Элстин дөрвдгч тойгта школын өөр бәәх спортын комплекс ясрулһна көдлмш төгсв гиҗ келгдв. Эн тосхлт коммерческ компанин инвестицин төсвсәр күцәгдв. Балһсна бәәдл ясрулһна олна җирһл бәәдлин чинр өөдлнә. Сән таалта балһсна иргндк олн халхар эврә дөңгән күргнә, тер дунд экономикин туст гиҗ келгдв. Давсн 2 җилмүдин эргцд Элстд сән таалта олн олзлдг һазр бүрдәгдв. Хотл балһсна бәәрн әмтн сән таалта тогталһна халхар ик неквртә. Бидн цуг энүг девсң-девсңгәр күцәх зөвтәвидн гиҗ Шафран Тепшинов темдглв. Хальмгин алвна органмуд цаг зуур алв өгдг улсла көдлмш зогсаҗана. Эпидемиологическ бәәдл муурсн учрар алвна территориальн органмуд иргнмүдлә давулдг көдлмшән зогсаҗана. Болв электронн һар тәвлһнә Хальмгин ФНС-т авч болхмн. Зуг корреспонденциг, тер тоод алвна болн бухгалтерин документиг цааснд илгәҗ, документс авдг бокст үлдәх кергтә. Кемр ахр кемд хаһлх сурврмуд бәәхлә, документ деер эврә телефона тойг бичҗ үлдәх кергтә. Дәкәд болхла, дистанционн кевәр керг күцәхин төлә Әрәсән ФНС-ин электронн сервисмүд олзлҗ болҗана. Бокс олзлҗ алвна тоод орх эрлһиг эврән үүлддг юридическ арһлачнр үлдәх зөв уга. Кемр күн алвна тоод орх болхла, бас тиим документ бокс давулҗ илгәҗ болшго. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эрдм шүүҗ авлһна зурһадгч региона чемпионатын баһ наста эрдмчнр марһана йовудт 116 сурһульчнр Городовиковск болн Яшалтан районас марһана площадкд ирв. Көвүд-күүкд WorldSkills эрдмин сурһульла таньлдҗ, марһа хәләв. Марһана площадкс хәләсн деер сурһульчнр гагнурин технологин мастер-класс, виртуальн кабинет одҗ, колледжд дасч болх эрдмин тускар медҗ авв. Эн өдрмүдт Щепкина нертә театральн институт 10 җил хооран төгсәсн артистнр эврә хәләһәчнриг байрин асхнд иртн гиҗ үрвр кеҗәнә. Давсн җилмүдин эргцд баһ наста билгтә артистнр эврә медрлән үзүлҗ, олн нааднд орлцҗ, актерин билгән делгрүлҗ йовна. Зәрмнь ачта артистнр нер зүүсмн. Энүнә тускар мана дарани зәңгд хәләтн. Түрүн болҗ баһ наста артистнр 2011-гч җил Хальмг театрин тәәз деер «Кьоджинские перепалки» наад үзүлсмн. Тиигхд артистнр наадсн нег дүрәрн олн хәләһәчнрин седклд үлдсмн. Җил давад Хальмг Таңһчин правительствин шиидврәр Баатр Басанговин нертә келн-улсин драмин театр бүрдәгдсмн. Тиигхд шин сурһулян чиләсн артистнр Баин Бавальдинов, Ачир Такаев, Айс Шалбуров, Бүрчә Аргадыков, Мерген Сангаджи-Горяев, Джангр Ванькаев, Алексей Сарангов болн нань чигн артистнр шин бүрдәгдсн театрин бат ул болсмн. Өдгә цагт театрт Щепкинск училищ төгсәсн 10 артистнр көдлҗәнә. Тедн дунд Байрта Санджиева. Би Лаганя балһсна школ чиләһәд, Москва балһснд Щепкина гидг нертә училищд орлав. Тенд нертә мана багшнр мадниг дасхла. Ик ханлтан өргҗәнәв. Ачир Эрдниев артист болх гиҗ санҗасн күн биш. Өссн-боссн селәнд көвүн олна оньг гитар цокҗ, дуулҗ авлҗ йовсмн. Щепкинск училищ сурх баһчуд шүүҗ авчахин тускар Ачир Такаевас соңсв. Хойр нәәҗ хамдан шүүвр өгч, актерин эрдм эклҗ дассмн. Түрүн җилиг амр гиҗ тоолҗ болшго, умшх-дасх тоот дала билә гиҗ тодлна. Театрин тәәз деер бийән үзүлҗ, наадҗах дүриг хәләҗәх улст күргнә гидг амр биш керг гиҗ училищиг төгсәсн Цаһан Манджиева тоолна. Баһ наста артистнр кесг арвад дүрмүд наадҗ үзүлҗ, кесг театрт дурта улсин седкл авлв. Ода дурта артистан нааднд үзхәр театрур әмтн ирнә гиҗ режиссер Сергей Бурлаченко тоолна. Театрт көдлҗ, дегц эврә билгән кесг артистнр таңһчин сойлын җирһлд олзлна. Зәрмнь болхла хурасн дамшлтан талдан халхар эс гиҗ талдан регионмудт көдлҗ олзлҗ йовна. Үлгүрлхд, Алексей Сарангов хойрдад ик сурһуль төгсәсн хөөн «Җаңһр» Хальмг Таңһчин наадһан театрин художественн һардач болв. Юлия Муджикова багшлҗана, Баин Бавальдинов «Содружество актеров Таганки» Москван театрт көдлҗ, 20 һар дүр театрин нааднд болн кинод үзүлв. Аҗин Светлана, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. 70 җилин өөнән шүлгч, публицист, Көтчнрә района күндтә иргн Василий Сухотаев темдглв. Василий Гомбович билгтә, олн дунд тоомсрта күн. Көтчнрә района болн гимназин частрин түүрвәч, итклтә аваль, эцк болн аав. Өөнән темдглҗәх шүлгчд дегтрин саңгин көдләчнр концерт белдв. Эн өдр Василий Гомбовичин нәәҗнр Сергей Горяев, Сергей Менкеев, РМО-н ахлачин дарук Иван Бадмаев, РМО-н депутат Клара Домничева, СМО-н депутат Татьяна Мацакова болн нань чигн әмтн йөрәв. Эврә видео йөрәлән үрдүднь, ачнрнь, таңһчин сойлын министрин дарук Лариса Литуева, искусствин үүлдәчнр илгәв. Клара Домничева Василий Гомбовичд Көтчнрә районд күргсн ачинь темдглҗәх медаль бәрүлҗ өгв. Иван Бадмаев Хальмгин Таңһчин правительствин күндллһнә һашг бәрүлҗ өгв. Ода спортын туск зәңг. «Ойрат-Аренад» ЮФО, СКФО-н художественн гимнастикин дөрлдән төгсв. Энүнд Әрәсән өмн үзгин 12 регионмудас 70 һар спортсменмүд орлцв. Марһана ашар Москвад моһа сарин 4-әс авн 9 күртл давх Әрәсән чемпионатд орлцх хамцу команд бүрдәгдхмн. Дөрлдәнә чилгчәр хальмг гимнасткс багар кесн марһаһар һурвдгч орм эзлв. Дәкәд болхла хамцу командын то-дигәр күрл медальмуд авцхав. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.